Alhamdulillah, syukur. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali sore hari ini kita ditemukan oleh Allah dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kehariban junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Tadi diawali dengan penjelasan dari ustazah, seorang profesor yang datang dari Malaysia, telah menjelaskan panjang lebar tentang makna Asmaul Husna. Jadi, kalu bahasa Palembang, Asmaul Husna itu nama-nama yang baik. Namo itu, Ibu, nunjukkan sifat. Apa yang kita omongke, itu adalah keyakinan yang kita ketahui. Dak mungkin kito nyebutkan seseorang tu pacak ini, pacak itu, kalu dio dak katek kepacaan. Si anu pinter muat kue, kareno kito yakin dan sudah tahu memang dionyo pacak, sehinggo kito sebutlah si anu pinter muat kue. Si anu tu pacak muat kue. Cuman kalu kue kojo, lemak buatan dio. Kalu kau nak kue engkak ketan, buat dari si anu. Artinyo, si anu tadi ahlinyo kue kojo, si anu tadi ahlinyo engkak ketan atau maksuba. Itu, Ibu, pengakuan. Pengakuan itu tidak akan keluar kalu tidak ado. Nah, jadi, Asmaul Husna yang 99 itu, Ibu, itu pengakuan kita kepada Allah Ta'ala, Zat yang Maha Sempurna. Mulut dengan hati jangan dak ado sejalan. Jangan ngelebos. Mulut ngakui Allah, tapi hati memusuhi Allah. Ya Musawwir, artinyo apo? Yang Maha Membentuk. Apolah gawe nak dirobah-robah lagi? Pake nak sulam bibir, pake nak tato alis, pake nak ngobah ini, pake nak ngeluruske gigi. Nah, mano yang ngakui tadi? Yang ngakui Allah Maha Nyempurnoke tadi mano? Ngelebos dak? Ngelebos. Ningok rai dak samo dengan wong nak dirobah. Operasi plastik nak dirobah ini. Mano yang ngakui tadi tu mano? Yang ngatokan Allah Maha Membentuk tadi tu mano? Nah, itu mengakui, mulut mengakui, tapi hati tidak meyakini. Nah, itu kalu kito nyebut Asmaul Husna, tadi sudah diterangkan oleh Prof tadi, macam mano kito meyakini ketiko kito membantu wong, kito dilebihkan oleh Allah rezeki, dak boleh kito ngakui bahwa itu milik kito. Ghaniyun, mughniyun itu milik Allah. Yang kayo tu Allah, yang ngayokan kita juga Allah. Dan kita dewek dak galak hidup saro. Ye, yang menyehatke, yang nyadikan kita sakit, yang muizzu, yang muzillu, yang menghinoke kita, yang memuliakan kita, Allah galo. Maka itu seorang mulia bukan karena pujian, seorang hino bukan karena cacian. Pujian dan cacian sudah menjadi ketentuan. Nah, jadi tadi beliau nerangkan dengan cara Malaysianyo, dirobahlah keterangan dikit cara bahasa Palembang supaya nyambung, supaya paham. Tadi Ibu Juwairia dengan bahasa Jakartanyo. Jadi takut nanti enggak nyambung. Jadi kita, ya, jadi sesuai dengan keadaan masing-masing. Cuman itu, Bu, yang nak digarisbawahi, ucapan Asmaul Husna itu pengakuan kito kepado Allah. Jangan ngelebos antaro hati dengan mulut. Akui bener-bener, yakini bener-bener, muktadir. Kalau ibu ketemu dengan kalimat "Ya Muktadir", yang menentuke, terimolah apo yang ado dalam kehidupan. Sebab ketiko keluar dari tidak meyakini bahwa Allah Maha Menentukan, maka lewatlah keimanan kita kepada Allah Taala. Dikhawatirkan kita masuk kepada tingkat kesyirikan, tingkat kekufuran kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kalau kita sudah muktadir, sudah meyakini bahwa ini sudah ketentuan Allah, beduit, syukuri, miskin, sabari. Karena kita tidak akan pernah mengeluh dan tidak akan pernah berbangga dengan rezeki yang banyak dan tidak akan pernah bersedih dengan kecukupan rezeki yang ada, karena sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Kalu lagunyo yo macam-macam, mungkin di Malaysia lagunyo lain. Tadi ibu-ibu ngawakke lagunyo lain jugo. Cuman yang banyak pengamalannyo ni yang paling berat. Sudah selesai. Insyaallah taala, tadi sudah ado ajaan ibu-ibu ke Malaysia beongkos dewek untuk lebih memahami makna Asmaul Husna. Cuman ibu, kalu suaminyo ado, minta izin suami, jangan tidak sampai minta izin suami, karena itu keluar dari batas kota kita tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, yaqul, Faslun, nawaqidul wudu'i arba'atu asya'. Al-awwal, al-kharij min ahadis sabilain min qubulin aw dubur, rihin aw ghairuhu, illal mani. الثاني، زوال العقل بنوم أو غيره، إلا نوم قاعد ممكن مقعده من الأرض. الثالث، التقاء بشرتين، رجل وامرأة، كبيرين أجنبيين من غير حائل. الرابع، مس قبل الآدمي أو حلقة دبره ببطن الراحة أو بطون الأصابع. Meneruskan pelajaran kita di bidang ilmu fikih sampai kepada nawaqidul wudu. Untuk majelis di sini sampai kepada pembatal wuduk. Jadi, kalau terjadi salah satu dari empat hal ini, maka wuduk yang kita miliki menjadi batal. Atau kita punya sikok wuduk, atau punya empat wuduk, atau punya lima wuduk, kalau terjadi salah satu dari hal ini, maka wuduk yang kita miliki menjadi batal. Kalu wuduknyo batal, otomatis semua ibadat yang menyangkut harus pake wuduk tidak boleh dilakuke. Setiap batal wuduk pasti batal solat. Setiap batal solat belum tentu batal wuduk. Setiap batal wuduk pasti batal solat. Setiap batal solat belum tentu batal wuduk. Kentut batal wuduk. Kejatuhan najis itu batal solat. Kaki kito, tangan kito, pakaian kito ado tai cecek, digawak lagi solat, mako solat kito jadi batal, tapi wuduk dak batal. Kaki kito tetijak tai ayam, kito tau, kito bawa solat, mako solat idak sah, tapi wuduk idak batal. Tapi kalu batal wuduk, otomatis solatnyo jadi batal. Termasuk kejatuhan najis batal itu, kalau kito solat digentoli oleh budak kecik yang lanang yang belum besunat, mako solat kito jadi batal. Sekarang ini idak, idak do kecik, idak lanang, idak betino, kalau ngentol kito lagi solat, batal galo. Karena budak zaman ini make pampers. Karena dia make pampers, jadi dianya nyimpen banyu kencing. Nah, jadi banyu kencingnya itu yang nyadikan batal dianya kalau ngentol kita solat. Kan kalu dalam ilmu fikih anak lanang be itu, Bu. Anak lanang yang dionyo belum besunat ngentoli wong lagi solat, mako batal. Sebabnyo, kareno dio belum besunat, jadi kemaluannyo tu masih belum terbuka, sehinggo dio kencing idak bersih. Jadi dionyo nyimpen banyu kencing, mako dionyo ngentoli batal. Kalau betino kecik, dionyo idak ado batal. Ya, karena dianyo sifatnyo idak ado nyimpen. Cuman karena keadaan sekarang ini make pampers, dak pacak dak batal. Tetap dia batal. Itu solat, bukan wuduk. Maka batal solat belum tentu batal wuduk. Sekarang, kalu dianyo terjadi salah satu dari empat ini, maka wuduk itu menjadi batal. الأول، الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر، ريح أو غيره، إلا المني. Keluar sesuatu dari dua jalan, dari kubul maupun dubur, dari lubang depan maupun dari lubang kemaluan belakang. ريح, berupo angin, أو غيره, atau apo be, misal berlian metu, apo emas, apo inten, pokok apo be metu dari selo itu, mako hukum wuduknyo jadi batal, kecuali keluar air sperma. Sperma itu tidak najis. Sperma tidak najis. Kalau sperma itu najis, berarti manusio najis galo. Jadi, sperma tidak najis. Misal, mahap ngomong, jatuh spermanyo di kainnyo, di pakaiannyo. Pakaian tadi dibawa solat, mako solatnyo sah. Karena dia tidak najis. Ini hukum. Siapo pulo ku nak makenyo? Hukum, ini ni hukum. Ucak-ucak pulo gitu. Cak katik pakean lain. Ye, kalu ini kejadiannyo. Kalu sperma dihukumkan najis, manusia dijadikan oleh Allah dari sperma, maka manusia najis galo. Di Palembang ni kan baru-baru ni ado pendapat, kalu maco Yasin, maco Quran parak wong mati hukumnyo haram. Ado yang baru pendapat, baru idup. Baru idup. Baru ado. Kareno dalil dio, wong mati tu bangke. Jadi, kalu kito ngaji Quran parak bangke tu haram. Ujiku ucak-ucak pulo ngomong yang macam model macam itu. Bangke yang idak najis itu ado tigo. Bangke belalang, bangke iwak, samo bangke manusio. Itu bangke yang tidak najis. Ye? Ha. Jadi, yang pendapat-pendapat model mak itu cireni, Bu. Ustazah yang ngeluarkan pendapat macam itu tu cireni. Gek dio mati dak usah dibaco ke Yasin. Dio mati dak usah baco ke Quran. Talak ke lah, kapal ke lah. Di 14 Ilir dulu ado, Bu, zaman ana lagi bujang. Guru ku tu Wak Cek Bidin tu wongnyo sangar. Sangar nian dio tu. Jadi, pendapat itulah bapaknyo lagi idup, maco ke Yasin, segalo macam, no aku mati tu katik guno. Payah be. Mati. Mati bapak tadi. Datang ke rumah Wak Cek. Tolong Wak Cek ni, bapak kau lah mesen lagi idup dulu. Maco ke Yasin, tahlil, doa buat wong mati dak sampai. Itu pesanan dio lagi idup. Ini dio mati. Jadi dak usahlah digawe ke bapak kau nian ngomong. Nah, bener dio. Idak, Wak Cek, tolonglah, Wak Cek. Cari yang lain be. Wongnyo sangar, wongnyo keras. Uji dio idak, idak. Jadi yang lain ngurusinyo. Dionyo idak galak, idak galak. Karena pesan dio nian lagi idup idak sampai. Jadi dak digawe kenyo. Apo bahaso baru ni? Komitmen. Apa? Keteguhan hati. Istiqamah dengan pendapat dio. Nah, jadi, apa be yang keluar? Apa be yang keluar dari dua jalan itu, maka menjadi batal. Jadi, kalu dio banyu kencing, lain dari sperma. Jadi, ado ibu-ibu nanyo soal keputihan. Ha, keputihan itu termasuk cairan yang keluar, itu termasuk kategori barang najis dan hukum wuduknyo batal. Hukum wuduknyo jadi hukum batal. Ats-tsani zawalul aqli binaumin au ghairihi illa nauma qa'idin mumakkinin maq'adahu minal ard. Yang kedua, batalnyo wuduk karena ilangnyo akal. Dengan sebab tiduk atau sesuatu lainnyo, kecuali tiduk yang pantatnyo mantap di tempat duduknyo. Ha, jadi kalu duduk pangsilo macam ini, tiduk. Tiduk nian, Bu. Mako wuduknyo tetap idak batal, tapi dak boleh nyender. Karno dalam hadis, Ibu, dalam hadis, mato ini ado hubungannyo dengan lubang dubur. Mato ini ado hubungannyo dengan lubang dubur. Kalu kito lagi sadar macam ini, dio nak kentut, lain apo ringgak badan lain. Tapi ketiko mato kito mejem, ketiko kito tiduk, kito dak biso ngontrol keluar atau tidak anginnyo. Buktinyo, kalu kito lagi duduk mak ini, nak kentut, dak mungkin dio. Pasti diangkatnyo boyoknyo. Dimegengkannyo dikit, supayo ado selanyo betul. Nah, ketiko dionyo nguling, dak pacak dionyo ngatur itu, dak pacak. Langsung bae nyebelas keluar. Maka itu, kata Nabi, mata dengan lubang dubur itu ada hubungan. Banyak yang kejadian ini, ibu-ibu, terutama yang di Mekah, baik umrah maupun haji. Alhamdulillah, wong kalu lah berangkat ke Mekah sano rajin galo ke masjid. Jam 3 lah pergi subuh. Bukan ngaji deh, duk. Begancang ah. Nah, kadang kagek dari maghrib, oh, tahan jajak nunggu isya. Nah, kadang kan tiduk, ya namonyo ngantuk. Nah, tapi kalu dio duduknyo mantap, nah, yang penting pantatnyo dak ado berubah, idak batal wuduk. Tapi kalu dionyo teguling, ado jugo ibu-ibu yang nguling. Nah, nguling nian, itu tetap batal wuduknyo. Ya. Dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, ketiko sahabat menanti abis azan Isya, anten-anten nak nunggu komat, sahabat ni tau-tau Nabi ado tamu dalam hadis itu. Jadi Nabi ngeladeni tamu tu dokin. Kelamoan Nabi ngeladeni tamu, sahabat tadi tekacip nunggu. Tekacip lah, yang tetiduk lah. Lamo nunggu. Begitu wong itu belari, langsung komat, dan sahabat yang tiduk tadi, yang dalam duduk tadi tiduk, langsung bedenyat berangkat melok solat. Nabi dak ngongkon lagi sahabat ngembek wuduk. Nah, ini jadi dalil bahwa wong tedok tu idak batal wuduknyo. Ya, dodok, tedok dodok, yang pantatnyo mantap di lantai. As-salisu, yang ketiga, iltiqa'u basyaratai rajulin wa mra'atin kabiraini ajnabiyaini min ghairi hailin. Bersentuhan duo kulit lanang betino yang kabiraini, yang sudah akil baligh, ajnabiyaini, yang dak katik hubungan keluarga, min ghairi hail, tanpa ada penghalang. Bersentuhan duo kulit lanang betino yang sudah akil baligh, yang dak katik hubungan keluargo tanpa penghalang. Nah, artinyo, wong duiko ini, Ibu, halal nikah. Segalo wong yang halal nikah dengan kito, besenggolan kulit, mako batal wuduknyo. Setiap yang besenggolan kulit batal wuduknyo, mako bersalaman, haram hukumnyo. Bukannyo kito tu besak reti, bukan. Memang haram hukumnyo. Tu. Jadi, kalu dionyo kecik, idak batal wuduk. Kalu dionyo sudah akil baligh, mako batal wuduknyo. Siapo bae? Yang tidak batal wuduk itu dengan jalan tigo. Minan nasab, minal musaharah, minar radha'ah. Yang tidak batal wuduk yang dari nasab. Wong tuonyo, anaknyo, dulurnyo, ponakannyo, mamangnyo, wak bibiknyo, itu idak batal wuduk. Umak, dak batal wuduk. Anak, dak batal wuduk. Cucung, dak batal wuduk. Ye, dulur umak yang seumak sebapak atau dulur seumak atau dulur sebapak dak batal wuduk. Dulur umak seumak sebapak, dulur umak seumak, dulur seumak sebapak, idak batal wuduk. Artinyo, dionyo ado sengketan dulur. Wak bibik, kan yai dulu bininyo tigo. Nah, dengan ini umak bapak. Bibian ini umak bapak. Bibian ini umaknyo seumak, bapak lain. Yang ini sebapak, lain umak. Ha, jadi yang macam ini idak batal wuduk. Ponakan. Ye, ha, balik ponakan. Dulur, dulur seumak sebapak, dulur seumak atau dulur sebapak. Idak batal wuduk. Dulur segawaan batal wuduk. Jando ngawak anak, dudo ngawak anak, dio kawin, bui duikok ni batal wuduk. Karno idak bedulur. Tapi jando dengan dudo ni kawin, lantas dapat anak, nah, anak ini dengan ke sini seumak, dengan ke sini sebapak. Tapi yang seumak idak seumak sebapak tadi, mako batal wuduknyo. Yang baru lahir ini tadi idak batal wuduk. Ke sini dulur seumak, ke sini dulur sebapak. Itu nak diapalkan, Bapak Ibu, nak diapalkan itu. Ha, ini dari nasab, dari keluarga nasab. Minar radha'ah, dari susonan. Ma yahrumu minar radha'ah kama yahrumu minan nasab, dalam hadis. Apa yang diharamkan dalam susuan, diharamkan sepertinyo haram di dalam nasab. Jadi suson itu limo kali netek. Limo kali nyusu sekenyangan. Kurang dari limo idak dianggap sebagai dulur suson. Limo kali. Dalam usia di bawah 2 tahun. Kalu lah 45 tahun, 4,5 tahun, itu sudah ketuoan, 4 tahun setengah. 4,5 tahun. Ha. Kalu dionyo umurnyo 2 tahun lebih, dak pacak jugo. Nah, limo kali nyusu, ini jadi anak suson. Anak suson ini, Ibu, samo hukumnyo dengan nasab, cuman anak suson ini idak dapat waris. Idak dapat waris dan tidak dapat jadi wali nikah. Duikok tu bae. Cuman hukumnyo hukum tidak batal wuduk. Samo be. Anak suson, ponakan suson, bibian suson, wak mamak suson. Bak tempat dionyo nyusu ni tadi, bininyo tigo. Nah, jadi anak suson tadi ke sini, dulur seumak sesuson, dulur sebapak sesuson. Nah, itu nyebutnyo samo dengan yang model tadi lah. Tu, idak batal wuduk. Nyujud bibian, kalu macam idak batal wuduk. Balik ke misan tetap batal dio. Nah, min musahara, dari pernikahan yang tidak batal wuduk adalah orang yang ngelahirkan bini atau yang melahirkan suami, itu bae yang idak batal. Mertua, umak mertua, terus wa in ala pucuk. Dulur mertua batal wuduk. Bini mudo mertua batal wuduk. Bini mudo mertua. Karno ngapo dionyo batal wuduk? Karno bini mudonyo tadi dak ado ngelahirkan istri atau tidak ngelahirkan suami. Jadi yang idak batal tu yang ngelahirkan langsung. Nah, yang ngelahirkan langsung itu idak batal wuduknyo. Kalu dionyo yang, jadi kalu dionyo min dari pernikahan, jadi mantu dengan mertua dengan nyai terus pucuk idak batal wuduk. Kanan kiri batal wuduk. Dulur mertua batal wuduk. Karno kalu becerian atau mati, si mantu tadi boleh ngembek bibian bini. Boleh dio ngembek bibiannyo, boleh tu. Atau dulur mertua tadi ngembek bekas bini ponakan. Karno ponakannyo mati, jadi dio ngawininyo. Boleh. Jadi ibu-ibu, kalu dulur mantu, mantu dulur idak nyujut kamu, dak usah nak marah. Di Palembang ini, mantu dulur idak nyujut marah. Wong ajar, tiago, aku ni dulur mertua kau, dak kau sujut, haram. Yayat nyujut mertua Agung, haram. Agung nyujut mertua Yayat, haram. Yang betino. Karena katik hubungan, hubungan apa? Katik hubungan. Yayat dengan mertua Agung apa dia? Wong lain. Bini Agung nyujut Dayat, haram, ipe. Sebaliknyo mak itu jugo. Mertua biar macam mano, idak batal wuduk walaupun sudah bercerai. Tidak batal wuduk karena dia diikat oleh pernikahan. Jadi, kalu dionyo mak mano dengan suami istri? Sekarang ditanyo, ngapo laki istri tu biso nikah? Agung, ngapo pacak kawin dengan bini? Sarip, ngapo pacak kawin dengan bini? Dayat, ngapo pacak kawin dengan bini? Karno batal wuduk. Jadi, kalu sudah kawin idak batal wuduk, jadi apo Dayat ni? Maka itu Imam Syafi'i menetapkan hukum suami istri tetap batal wuduk. Untuk ngapo? Untuk melanggengkan hukum pernikahan. Oi, tapi Ustaz, kan kalau sudah nikah tu halal galo. Sangkan halal tulah. Kalu nak dihukumkan nikah tu halal, lantaslah suami istri tidak batal wuduk, dan dionyo jugo boleh berhubungan badan. Mak mano dengan dulur, laju boleh pulo. Nah, jadi ibu melok be pendapat wong lamo. Melok be pendapat kiai-kiai lamo yang menyatakan tetap batal wuduk. Ya, untuk melanggengkan hukum pernikahan. Tuh. Ipe dengan ipe batal wuduk. Misan dengan misan batal wuduk. Sangkan misan dengan misan batal wuduk. Karena nasabnyo, ibu, idak murni lagi. Sudah dipasok oleh wong lain. Jadi nasabnyo sudah berusak, darahnyo lah berubah. Jadi di balik garis misan, jadi hukumnyo batal wuduk. Ha, boleh kawin. Misan, pokoknyo yang namonyo misan boleh kawin. Biarpun bapaknyo duo beradek, sah kawin. Namonyo misan boleh tulah kawin. Cuman di jero kitab disebut, nikah dengan sanak keluargo parak itu rato-rato, kebanyakan hasilnyo idak bagus. Kurang sempurno akalnyo. Kadang bentuknyo. Kenapo? Nah, ini. Zaman dulu, ibu, yai-nyai ni muat rumah besak. Anak-anaknyo idak boleh ke mano-mano. Kalu kawin nebeng bawah, nebeng pinggir, nebeng tengah, nebeng, nebeng, nebeng. Jadi tujuh anak bekumpek jero rumah itu kan. Tambah mantu tujuh, 14, beranak galo, ibu. Beranak galo. Budak ni main, Bu, di rumah. Dengan misan ini bemain. Nah, kalu dio ni terlalu deket, dak katik beraso pemisah ini misan. Dulur. Sini melok cek. Padahal ini misan. Wong tuo duo beradek. Nah, digendongnyo lah. Atau samo-samo main. Besak, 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 nak dijodohkan. Mahap ngomong kasarnyo, nak nedok inyo ni dak sampe ati, nedok i dulur. Jadi nilai sperma tu idak sehat. Waktu telaku hubungan suami istri, keluar sperma tu antaro, dak ado pelong hati ni, sehingga nilai sperma tu rendah, mempengaruhi pertumbuhan budak. Mako itu mahap ngomong, banyak yang nikah samo misan, anaknyo galak dak sehat. Bukan idak sah, idak kurang apo? Yo, sekilo dak anget. Bukan dak boleh. Tapi ado jugo yang jadi dengan misan sehat. Kan wong zaman dulu ngembek mindo. Wong tuo yang bemindo ditarik budak ni bementelu. Ado wong tuo bemindo, anak mindo diembek, galo macem lah. Karno zaman itu sepi. Zaman tu sepi, budak ni katik gawe, kawin ke jadi ado gawe. Zaman ini merayap, Bu. Nyari dewek dio boleh di KI, boleh di internet, boleh di mano. Tinggal kito bae peningan. Pokoknyo kapan ini tembek tecengkem laju. La haula wala quwata illa billah. Jadi, sudah. Kesimpulannya, orang yang tidak ada hubungan dari nasab, dari pernikahan dan dari susonan, mako itu dihukumkan batal wudu. Mak mano pun jalannyo. Misal anak dulur besak dengan kito, sehinggo kito sebut itu anak kito. Nah, dionyo dari kecik, memang dari kecik nian, sakit-sakitan, kapan sakit diajak balik ke rumah bibiannyo, sehat. Sudah uji ceknyo. Besak lah kau. Mun balik ke rumah, sakit. Balik ke rumah, sakit. Melok kau sehat. Dah, anak kau nian. Melok lah si cek tadi, melok si dulur tadi. Sampai tebesak, tegadis. Dak pacak, tetep bukan anak dio. Karno ngapo? Nasabnyo dak ado. Cuman tetep dapat pahalo besak. Cuman untuk nasab batal wudu, tetep hukumnyo batal wudu. Baru-baru ni, ado yang nanyo, "Ustaz, dio ni mak ini, Bu, maknyo ni habis ngelahirke dio sakit. Sakit, jadi melok dio. Jadi dari kecik nian berapo hari tu lah melok dio, main hari lah besak." Kebingungan muat akte kelahiran. Anu, Ustaz, jadi akte tu namo siapo? Namo kau jiku. Dak apo-apo, dak apo-apo namo kau. Akte kan? Iyo, waktu kawin kagek, bapaknyo wali kenyo. Untuk surat menyurat dunio ni boleh bae namo kau. Cuman untuk akad nikahnyo idak pacak, tetep bapak aslinyo. Tu, ye. Pacak anak angkat tadi menjadi anak kito, pacak dijadikan ponaan, tumpang ke netek. Ngembek anak wong tadi, nah, misal diembek lagi kecik, disusuke dengan dulur kito yang lagi nyusui. Jadi budak ini besak, jatuhnyo ke dengan kito ponaan suson. Jadi dio nyujud dak batal wudu. Cuman kedudukan dio tetep sebagai anak angkat. Cuman untuk wudu dak batal. Waris tetep hibah. Anak angkat tidak mendapatkan harta waris kecuali dapat harta hibah. Mako itu mahap ngomong, ibu-ibu, bapak-bapaknyo, bapaknyo ibu-ibu, kalu kamu punyo anak angkat, tolong buatlah surat hibah. Kalu ibu tidak bikin surat hibah, anak angkat ibu akan dituntut oleh dulur-dulur ibu, tidak akan dapat bagian harta. Tu. Jadi, njuk surat hibah. Hibah tu dak usah banyak-banyak lah. Misal ado bedeng, njuk dio sikok. Kalu dijuk ke dio galo, jelas yang si dulur tadi pasti ribut, ye. Ini lagi ado ribut sikok. Mati bapaknyo anak angkat, ninggalkan duo anak, bini sikok, katik keluargo, dari ahli warisnyo tu ngusir. Cuman rumah itu buruk, dionyo yang nandan inyo, segalo macem. Sekarang ni lagi nak diusir. Datang ke rumah. Jiku memang yuk dak katik, dak katik bagian. Laki ayuk anak angkat, setauku. Yo nak mak mano cerito ni, Ustaz, kami mangun rumah la nak puluhan juta. Nak berangkat macam itu, be mak mano ceritonyo ni? Kami nak balik ke mano? Kami omongkan macam itu, dijawab, "Salah kamu. Ngapo kamu dandan ni? Rumah la tau waris." Jadi, ana ketemu dengan ahli warisnya, ngomong mak ini, "Untuk bab masalah ini harus diutamakan perasaan. Kamu pikirkan bahwa si laki, si bapak dionyo ni dari kecik dibesakkan, dan dionyo melok ngurus umak bapak angkat dio, yang mesakkan dio, ngurus, kenjuk makan, galo macam. Jadi, untuk bab ini kamu main perasaan. Rumah ni besak, nah, sudah, tetaklah yang mano rumah dionyo nandankenyo, bagian sedikit ini hibahkelah ke dio, siso yang lain kamu embek. Kalu kamu nak nulukan soal osir mengosir, kiro-kiro dionyo tigo beranak ini nak belari ke mano lah? Dio tigo beranak ini nak nyari rumah di mano? Dijuk duit 10 juta nak ke mano cubo zaman ini? Sementaro dionyo sudah negak rumah, lah dibatunyo, lah ditanggonyo batu, lah dicornyo, habis duit sekian puluh juta. Mano kamu katik perasaan. Dionyo diangkat dari kecik, sudah menjadi dulur kamu. Jadi, didahulukan perasaan. Nah, ibu, kalu ngadepi masalah model macam ini, kalu kito punyo anak angkat, itu memang termasuk bagian dari kasih sayang kito, cuman campakkan selembar surat hibah untuk dio. Hibah itu sekendak ibu, cuman hibah itu jangan sampai ngilangkan hak ahli waris yang lain. Hak ahli waris yang lain pacak hilang kalu ahli waris yang lain mengikhlaskannya. Caronyo, kumpulkan dulur. Misal ado dulur wong limo, kumpul galo limo. Aku ngumpulke kamu limo beradek ni, kito wong limo. Kamu tahu, aku ni dak punyo anak. Rumah aku ni sikok nilah. Boleh dengan lakiku, kami laki bini tetegak, inilah bagian aku. Aku ni dak takut kagek kalu sampai ajalku keduluan, kamu gek belakang hari ribut. Kamu tahu dionyo ni kembek dari kecik nian. Jadi, aku ngumpulke kamu ni, aku nak minta ikhlasnyo bahwa rumah yang ditunggu ni nak kenjuk ke dionyo ni. Aku minta ikhlasnyo nian dengan kamu supayo ngenjukkan, khawatir kalu aku ni nulu dari kamu. Karena kalu aku mati duluan, ahli warisnyo kamu wong empat. Sementaro anakku nak dikemanokan? Kalu nak dienjuk cuman selining, dak kecukup, rumah ni cuman kecik, ukuran 4 kali 6, misal. Oh, sudah, cek, itu hak cek, bukan soal hak mengahak. Ini kertas, tikin adokin. Jangan yayo-yayo. Zaman ni bagau seluruhnyo make kertas. Tikin. Pada tanggal ini bahwa kami yang namo di bawah ini, si anu, si anu binti si anu, ikhlas bahwa bagian daripada rumah alamat sini hak milik dulur kami namo ini, dienjukkan dulur kami kepada anaknyo. Tikin, selesai. Kabeh kapan idak katik surat ini, bibi anyo ni mati. Nah, anak kamu, anak wong empat tadi ngomong, "Mano? Kau tu anak angkat. Ini ado bagian umak kami." Anu, kan lah enjuk ke ibu ngan aku ini. Mano suratnyo? Nah, zaman ini bener lagi jadi salah. Eh, zaman ini perlu surat galo, kertas galo. Semalam debat presiden lagi pakai kertas. Debat presiden lagi pakai kertas. Apo takut nyawab, apo takut apo, dak tahulah. Jadi itu, Ibu, surat, surat, surat. Jangan sampai salah. Sudah itu, Ibu, anak ni, Ibu, mudo umur, 45-an. Cuman ngurusi wong tuo-tuo di Palembang. Jangan galak leles, Ibu. Jangan galak muat-muat hibah. Pesen mak dulu buat aku. Iyo, ngomong ngan siapo mak tu? Jadi, kalu ibu memang ado hibah, nak ngenjuk hibah, jangan pernah ngehibahkan sesuatu di belakang anak yang lain. Ngomonglah, kalu iyo ke bab, tigo ikok anak tu anak kito galo. Njuk tahu bae sudah. Ini giliran mati ngomong yang besak. Iyo, uji mak njuk ke aku galo. Kapan-kapan, cek, mak ngomongan, cek? Waktu di rumah sakit, waktu mak lah sakit nian tu nah. Mak misiki aku. Pan kapan mak misiki? Nah, yang mak inilah galak ribut. Ye? Nah, jadi kalu ado nak enjak-enjuk, ngomonglah terang-terang. Perkaro waris ini, Bu, perkaro perasaan. Ingetkan, Bu, dulukan perasaan. Senang dulur senang kito, susah dulur susah kito. Nah, perasaan ini di akhir zaman ini sudah Allah cabut. Sehinggo nak saro-sarolah kau, nak senang pokoknyo aku. Yang macam ini dah dak katik lagi. Perasaan macam ini sudah tidak ada lagi. Ye? Ya Allah, sudah. Jadi kesimpulannyo, kalu budak sudah akil baligh, sudah besak, hukum tetap batal wuduk walaupun mati. Jadi kalu ibu ada wuduk, nyenggol wong mati, walaupun suami, tetap batal wuduk. Yang dibatalkan itu yang hidup. Inilah yang galak jadi ribut di Palembang ini. Ngapan laki mati, bini nak nyium, dak boleh. Lagi hidup lagi boleh. Ha? Lagi hidup lagi boleh nyium laki. Mano yang mati dak boleh? Lagi hidup dicium dio nyengai lagi boleh. Ha, ini dak ada pacak ngai lagi. Maka galak ku kongkon, "Cek nak nyium apa?" Ujung dak ada boleh. Cium. Siapa dak boleh? Lajulah ciumlah situ. Dak apa-apa. Terakhir nak kusel, kusel. Cuman kalau ada wuduk, batal. Sudah. والرابع, yang keempat, مس قبل الآدمي أو حلقة دبره ببطن الراحة أو بطون الأصابع. Keempat, batal wuduk dengan menyentuh lubang dubur anak Adam atau kelilingan lubang duburnyo dengan perut telapak tangan atau perut jari-jari. Yang putih ni, Bu, nah. Yang putih. Jadi, kalau misal ibu ngendong cucung yang dak ado becelano, tegendong, lubang duburnyo tetempek di tangan sini. Idak batal wuduk. Kalau dia kena yang putih sini, batal wuduk. Jadi khusus yang putih. Kalaupun dia tersentuh dengan punggung tangan yang hitam, tidak batal wuduk. Cuman yang batal yang putih. Kalau yang sini hitam, dak batal wuduk. Ye, baik dubur maupun kubul itu kalau dia dengan tapak tangan. Ado wong ni cucungnyo mising, ceweknyo dengan kaki. Idak batal wuduk. Ibadah wuduk, cewek cucung dengan kaki, dak ada batal wuduk. Ye? Atau dengan hitam tangan, idak batal. Ini yang dengan yang putih. Inilah empat pembatal wuduk yang harus dijago. Yang termasuk mahram yang tidak boleh dinikahi dan tidak membatalkan wuduk jika bersentuhan dengan 18 wong. Tujuh orang dari sebab keturunan, ibu dan nenek, baik dari pihak bapak ataupun ibu, seterusnya sampai ke atas, yai, buyut, ciut, canggai, wareng, centong, erus, pucuk sana. Anak, cucu perempuan dan seterusnya ke bawah. Anak, cucung, buyut, piut, canggai, wareng, centong, erus, bawah. Saudara perempuan seibu sebapak atau seibu saja atau sebapak saja tidak batal wuduk. Saudara perempuan dari bapak, bibi. Saudara perempuan dari ibu, bibi juga. Anak perempuan dari saudara laki-laki dan seterusnya, ponaan. Anak perempuan saudara perempuan dan seterusnyo, ponaan jugo. Cuman ponaan laki batal. Ponaan laki batal, ponaan bini batal. Siapolah di jero ni nak contoh tu? Kain ni dewekan pulok lanang. Ponaan. Kak Jahit. Kak Jahit. Siapa dulu, Ayan? Entino. Ini cek ni siapa? Cek apa? Ini. Cek, eh? Cek Ena. Cek Ena, eh? Nah. Empi. Empi dengan Kak Edi. Laki Cek Ena. Batal wuduk. Kak Usdi. Ya. Nah. Dengan Empi batal wuduk. Kak Edi dewean lanang kan? Ya, dewean kan? Ada. Nah. Jadi Kak Usdi, Empi nyujud Kak Usdi batal wuduk. Itu. Iyo. Kalu Ustazah Juwairiah ni, Wiwi nyujud Wak Tohir. Yo, Wiwi Wak Tohir, ipe wong ni Wak Tohir namonyo. Nah, Wiwi anak Ibu Juwairiah namonyo Wiwi, rewang kami main. Wiwit. Nah, nyujud Wak Tohir, batal wuduk. Ibu dak tau jugo yang mano Wak Tohir tu. Ye? Yo. Mano? Anak tu? Oh, iyo, iyo, iyo. Anu, apo? Oh, idak, Sarip. Sarip. Ado anak Cek, ponaan. Ah, Kak Din. Kak Din, Cek Yuli, eh? Ha, dengan anak, dengan Tami. Dengan Tami, anak Cek Mar. Ha, batal. Jadi, ponaan dulu batal wuduk. Kareno apobilo bercerai dengan bini atau mati, mako dio boleh nikah ke situ. Yang galak kejadian ini, Bu, hari rayo. Hari rayo ni nah. Nah, men dak nyujud dak boleh duit. Coba sujud umnya, sujud umnya. Nyujud um. Boleh duit. Idak nyujud, idak boleh. Kenapo ibu hukum Islam diharamke? Jauh kesian ke nabinyo, ipe, batal wuduk dengan ipe. Kak Usti ngan Cek Hoi, batal wuduk. Kenapo? Kalu kasarnyo main ibu, kalu ngomong kasarnyo, Kak Din dengan Cek, nah, batal wuduk. Jak main ni nah, caro kalu nak ngomong kasarnyo, ngapo? Lanang betino tu dengan, kalu dionyo sudah akil baligh dihukumkan haram hatta dengan misan, kalu nak dio bahaso kasarnyo, ibu yakin dak laki kamu tu dak disir wong? Nah, lanang jugo idak yakin kalu bininyo tu idak disir oleh wong. Jauh kesian ke nabinyo, ipe tadi ado hajat dengan ipe. Nah, kapan yo tempat dio menemukan keinginan dio tadi? Salaman tu lah. Ado yang ipe ni keliwatan ibu pake sengopan. Ado. Cipika-cipiki. Banyak ibu di Palembang. Astagfirullahalazim. Ai, cak dulu dewek dulu lah. Apo pacak nyengkem kawan tu? Ngano baca lah. Ado batasan hukum. Jadi, kapan pacak ngaso ke tangan ipe tadi? Salaman ni lah. Hari rayo, ado be mahap ngomong yang balik haji, sengopan. Apo dio retinyo baru turun dari Mekah maksiat? Banyak Palembang. Jauh kesian ke nabinyo. Mako tu nak bener-bener hukum syariat, hukum nak dijago bener-bener. Uji wong ustaz, kalu betino yang sudah idak men lagi, dak ado haram salaman dengan dio, tetep haram. Tetep haram. Ai, ustaz lah tuo jugo. Itu. Di TV tu. Wong umur 80 masih nikah. Boleh budak bujang umur 18 tahun. Dio umur lah 80. Mak mano itu? Nah. Jadi dak pacak. Hukum dak usahlah nak dirobah-robah. Kapan haram tetap hukum ha? Tujuh orang dari sebab hubungan persusuan. Urutan mereka sama seperti mahram yang disebabkan keturunan empat orang sebab pernikahan, ibunya istri atau mertua perempuan, anak tiri. Nah, anak tiri ini, ibu, kalu wong tuonyo sudah berhubungan, misal jando kawin dengan seorang laki-laki, sudah akad nikah, nah, sujud, ayah kau ni, ayah baru. Haram hukumnyo. Kareno dio belum berhubungan badan. Jadi, boleh si anak tadi nyujud bapak baru tadi, kalu dionyo laki bini sudah berhubungan badan. Selagi belum berhubungan badan, tetep hukumnyo haram. Kalu dicereinyo, bininyo tadi, dimbeknyo anaknyo sah. Ya? Ha. Anak tiri. Anak tiri tidak batal wuduk. Anak tiri. Kalu sudah dio termasuk anak tiri, termasuk jugo bapak tiri. Ini hukumnyo, Bu, samo dengan anak dewek. Jadi, kalu ado jando punyo anak, nikah dengan seorang laki-laki, anak suami itu anak istri. Jadi, hukum doanyo, derajat doa samo dengan anak dewek. Anak kualon itu derajat doanyo samo dengan anak dewek. Jadi, makbul doanyo tu samo. Suami ibu nikah lagi dengan seorang jando yang punyo anak. Itu anak jadi anak dio. Oh. Ya. Kalu dionyo nikah, dionyo lantas punyo anak dengan lakinyo tadi, laki kamu belak bini tadi, dengan jando punyo anak, suami anda ni yang punyo anak tadi dengan dio jadi anak dio, idak batal wuduk. Nah, kedodokan doa, doa anak si kualon dari laki tadi, doa dio, walaupun ini anak gawaan jando tadi, dio noaken bini yang dari bapaknyo tadi, hukumnyo samo be dengan anak dewek. Karno dio jadinyo idak batal wuduk. Tuh. Jadi, ini kedodokan anak kualon. Istrinyo anak menantu perempuan, sampai hari kiamat idak batal wuduk menantu. Keempat, istrinyo bapak, ibu tiri, itu idak batal wuduk. Nah, ini yang termasuk kategori yang tidak membatalkan wuduk. Wallahu a'lam bishawab. Apo nak ditanyo? Mano Yana? Ini nah. Mano, Bu? Balik dulu. Ayo, Ibu. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, kami nak nanya ni, Pak Ustaz. Ini, Pak Ustaz, ado keluarga ni, ini apo, yang lanang ini wong Islam. Kawin dengan wong non Islam. Tapi wong betinonyo itu masuk Islam sudah. Nah, keluargonyo ni, emaknyo nak dimasukin Islam dak galak. Sudah itu ado ayunyo yang si betino itu dak galak masuk Islam. Sudah itu ayunyo ni ikut di bininyo yang lanang Islam itu. Sudah itu dia meninggal. Nah, sudah meninggal, di situ pakai nigo, pakai yasin. Nah, mana tu, Pak Ustaz? Nah, kami pengen nanya. Nah, itu deh, Pak Ustaz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalu dionyo bukan Islam, yang itunyo, iyo, bukan Islam. Ya, bukan Islam. Nah, jadi dak katik gawe, katik manfaat, haram hukumnyo. Nah, itu. Ada yasin. Nigo pulo. Yang pergi buyan. Ya, biarpun diundang lah. Namonyo bukan wong Islam. Haram noake wong kafir. Noaken supayo diampun, ke tu hukumnyo haram. Kalu noake supayo dio sehat, panjang umur, rezeki luas, dak apo-apo. Tapi kalu noaken, "Ya Allah, ampunkelah dosonyo," dak mungkin. Karno dionyo dak ado iman. Masih, Bu? Iya, iya, silakan. Ada, Bu, yang di belakang? Ayo, Bu. Allah Karim. Habis. Nah, inilah. Inilah, pada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, kami nak nanya, kalau tadi itu minta dibacakan Yasin tiga. Nah, kalau ini pindah rumah. Cino pindah rumah. Tapi minta bacaannya sama wong kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, selagi dio doanyo sifatnyo untuk kesehatan, keberkahan, untuk rezeki, jauh dari bala, sehat walafiat, tidak ada larangan. Yang tidak boleh itu, ya Allah, ampunkelah dosonyo. Nah, itu yang dak baca. Kareno dionyo kate iman. Kareno dionyo mensekutukan Allah. Tapi kalu, "Ya Allah, luaskelah rezeki Apek ini. Lariskelah bedagangnyo." Kareno yang melok dio bedagang wong Islam. "Ya Allah, jauhkelah dio dari balak bencana." Boleh, dak apo-apo. Kareno Nabi pernah mendoakan wong Yahudi. Nabi pernah, Ibu, mintak banyu minum dengan wong Yahudi. Dan Rasulullah doakan wong Yahudi supayo berkah. Alhamdulillah, sampai akhir hayatnyo, wong Yahudi itu idak tumbuh uban di kepalanyo. Jadi, Nabi doakan wong Yahudi tadi. Mako itu jadi dalil boleh doakan wong di luar Islam, asal bukan sifatnyo memohonkan ampunan, ya. Satu lagi, anu, Ustaz, mau tanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang akan saya tanyakan, setiap rumah sekarang kan kamarnya di sebelahnya ada WC atau kamar mandi, sedangkan WC itu tempatnya setan atau iblis, gimana itu, Ustaz, hukumnya? Atau juga kita kan kalau ngambil wudu, kan kita baca niat. Nah, itu gimana itu hukumnya? Selagi dionyo idak dilafazke, dak apo-apo. Tuh. Jadi, selagi dionyo idak dilafazke, baconyo di dalam hati, idak apo-apo. Memang, kalu nak ditanyo bagus apo idak, dijingok dulu, mako itu kalu di kamar itu kan ado pintunyo, kamar mandinyo. Iya. Jadi, selagi dionyo masih di dalam itu, jangan sampai tebuka pintunyo, tertutup, artinyo membatas antaro kamar tiduk dengan kamar mandi. Cuma itu. Sudah itu, manfaatnyo jugo banyak. Kalu kito punyo kamar mandi di kamar dewek, keluar dari kamar tu lah rapi. Lah rapi, lah bepakaian segalo macem. Kalu kito kamar mandinyo di buri, kamar nak bebaju di luan, besewet anduk, gidi, gidi, gidi. Ha. Tuh, mako budak ni zaman ini, ini kongkon. Nak mandi tu gawak lah galo pakean, daster, segalo macem beserta staf dan karyawannyo. Pakailah di jero itu. Nah, jadi metu tu lah rapi. Nah, jangan sampai kagek besewet, sewet apo, beanduk bae metu kamar mandi. Kadang-kadang kagek rumah tu kecik, ngeliwati tempat wong nonton TV, galo macem. Jauh sinan ke nabinyo. Kito dak tau gawe iblis, wal iyadzu billah. Jangan dilafazke be kalu di kamar mandi yang macam itu. Walaupun kamar mandinyo tu idak do di kamar kito, walaupun terpisah dengan kamar, kapan yang namonyo jero kamar mandi tu, jangan dilafazke, dibaco di jero ati bae. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah subhanahu wa ta'ala Allah ridai kito, amin ya rabbal alamin. Auzubillahi